Üwangne Kahwang pa te menyingpu pha, wangshim pha taipu, Konyak aye üyonglan, wenyu wepalan, pangnyuhalan, numan tangte, Konyak elected member lan mepu salam ngaolan jaine tamnang. Tenyihpu juwan jeng ilak jingne, toman-e hatüo ngaolan shonne tamnang. ENPO ükongwang mo state yu peiwante, toman li ngaipulan mepu, jamme phongpu, shingin me jia, jute wanpam jia, nan me jia, nan-e shangpu me jia, tenyih ngoiye, jamme phonge, linge peipu ngohnang. Tüo yo me, ENPO state yu wante, toman mepu, supporting lai wongpong yang, she ipu jingne, 2013 me, ngaipulan-e, lai nyanyange, then Home Minister Sushil Kumar Shinde, iphei toman Delhi te ta haoyangki. Tüowante, Home Minister ülangpa ipu-a, numan lai, üjing table te manpei, hango yeshing, she ipu jingne, hatüo lai-a ümakan me taipu shi she, toman-e yame taiwante, Joint Secretary Home North East in charge, Shambhu Singh yak me ngohnangki, she ipu jingne toman, Nagaland House me laiyange, yonge, ENPO lan toman, te mop ngohyange, hükepu toi taling, lai meimeiye, yame pan-e, yamkei she imante nyingne tamyangki. Tüophei me hipak lao linge, ngaowe linge peiyange, toine ümengpe, shüp angpu jingne, 26 August 2022 me, ENPO kaiye, hatüo state yepha kema, ngoikülak election me üyonglak, 2023 me she resolution pass yangki. Tüowante toman jamshe, lingha she jane linge peiyangki. Tüoke ngao peiwante, 23 January me, Union Home Minister Amit Shah ongyange, numan-e yupu, Union Territory, state ta yepha oklak yang. Tüokhei, under 371A phang me, Sustainable Development, hanghi yahu yapei, hatüo yapha pei, election no chingmei wangmei me pha shokei, she yoppe topu ngohyangki. Tüote ENPO ai she janyange election no mei ya shoyangki. Ünyo, Home Ministry lan-e mo, yelakpe Sustainable Development phalak jingne FNT yapha pei she offer ne mengyangki. Hatüo lai, nyanne shange peiyange, iman-e working paper shepu, State Government, Chief Minister yakte phayangki. Hatüo lai, 21 December 2023 me, taoyange, Chief Minister toman, ilo te nyakyange, hatüo lai yayange numan-e, ENPO lan phei meiye ngaokei, taishangyange, yemeipu meipu, yepha she ipu jingne, toman-e, hatüo copy-a, Invo, ENSF, NKOA te phayangki üwangne. Phayange toman 12 February 2024, Japfü Hotel me meeting yakyangki. Nyakwante, ENSF, Invo pa yepei, NKOA hei, Inlo shotyange, hatüo lai-e taiwante, hatüo FNT lai-a ümong me, unique arrangement, country model, hatüopa yenang. Hatüowa autonomous, pure autonomous council laiyang, she toman hüke shangyangki. Shangyange, ENPO Federal Organization khongküm, omkei she 14 February 2024 nyih, Tourist Lodge Dimapur me meeting jimyangki. Jimwante, ENPO lan kaiye, hatüo working paper-a min-i, hatüo yangaolak, she layongyangki. ENPO te official lai peiyang phei me hei ngaolakei. She hüke layongpu jingne. Hama, tenyihpu lai-a, Chief Minister phapu lai-a, hatüowa official meng mapu yang. Chief Minister te hangke toman hatüo ngaowa yelak shi, je ngao kemei meilak yang, she yoppe to taiwante. Tüonyih jimpu, ENPO Federal Organization, Inlo sheyange, hatüo lai-e taishipu te hatüowa yashu, yemei, mong te yemei, dissatisfied, ünyo refuse to accept, she nyanne yetüoh, shipu je hatüo lai nyanyange, toman Chief Minister yakte laiyangki. Tüokhei, hanghe linge jone peiya pei, linge taipu me, toman-e nan phapu, jutai phapu, jama phongpu ngohnang, toman-e against mengpu, shingma layongpu, tokteipu hango yenang ja she, Konyak pangnyuha te, toman Konyak li ngaipu. Üwangne Konyak pangnyuha te, tenyih toman 20 MLA Delhi te tapu ngaolan ponge tamnang. ENLU lan 20 members, 18 March nyih New Delhi me AK Mishra, Advisor Northeast hei Joint Director nyi phei Nagaland House, New Delhi me hüwante. AK Mishra-e ipu-a, hatüo draft-a working paper hei üja she iyangki. Mishra mu ipu-a, hatüo working paper-a state government te hei phalak. State government-e tokke hei leyange Delhi te shon yelak. Tüophei me nakshih, ENPO lan te hei phalak üja she iyangki. Tüo nyih mu 18 March 2024, ENLU 20 members, Union Home Secretary, Director IB, Joint Director IB, AK Mishra lan phei hüoyangki. Hüwante, hatüo working paper jeng me iman ipu-a, hatüowa constitution me ngohpu kih-e state government te hei phalak, ENPO yak te yephalak she iman-e ngaoyangki. ENLU lan-e hüwante hüke jan yangki. Chingmei lam linge, hatüo draft working paper-a, ENPO yak te mamshe ngoi tamkhu. Ünyo, numan-e hatüo working paper minpha she ikema, phone me nehoi ngao tamkhu. Hangjingne, hatüo tenyih ENPO nyoilan, hatüo wankon me public yonge yemeipe moppu ngohnangki. Tüokhei ma-e, numan kaiye chingmei lam linge, hatüo moppu ma lak ke tamlak jingne, draft ngoi tam shi, hüke yengoi kema, phone me nehoi ngao tamkhu she toman-e yoppe to ngaoyangki. Hüwante, iman-e ipu-a, numan yak te direct draft-a minpha ja, hatüo working paper-a, constitution ngohpu kih-e, tao ngohpu wanglam kih-e, state government te hei phalak. State government te tokke hei leyange Government of India yelak she, hatüo draft jeng me hüke ngaoyangki. Ünyei ne, hatüo FNT she teman public tenyih campaign me ngu nganang. Hatüo FNT shepu hanghe shi, teman-a mong te yong. FNT sha teman yupu, India government-e teman te phalak shepu ngaokeng hei. Hüyangpoi, tüo FNT mong me hanghe nyan ngoh, hatüo public pangnyuha hatüo shinglak yang. Ünyei ne, ENLU lan-e hatüo yemei she ipu-a, tenyih FNT me nyan ngohpu me, shingnyu ngenyu-a state government-e phalak. Ünyo, plan tempu state government-e tem tamlak shinang. Ünyo, hatüo draft-a 1974 me, teman menyah shiyang phei Regional Council, ünyo Autonomous Council, tüo system ne ngohnangki. Tüokhei ma, tenyih, ENLU lan-e tokke hei leyange, hatüowa teman yupu yeje, hatüowa yemei she state government-e toman-e ponge tamyangki. Tüokhei, tenyih, Konyak kahtalan-e, campaign me ngu nganang, hüyangpoi, ükengnyu me, hatüo FNT, tüo ümong me hanghe nyan ngoh, hatüo shinglak mongyang, hatüo shingyang nakhi, teman-a ümeipu hei meipu, tokke hei leilak ngohnangki. Hangjingne, Eastern ye me ngohpu, teman, sha-a Nagaland me ngohnangpu, Class 1, 2 official lan, tüolan-a Eastern te khongküm yelak shinang. Sha-a ngohpu noi yewangpe te, teman-a tüone po, teman kahtalan official anangpu, shot ne mengkelak. Ünyo, 4th grade lamnang-a government wanglam ngohpu kih-e, land owner yahkelak. Tüokhei ma, Konyak kahtalan-e, shingpa manpalan-e, hatüo draft jeng yong mei-e leyange, yemeipe yang she, meipe yang she, tokke hei leyange ngaolan ne ngohnang. Tenyih, campaign me, WhatsApp me, ngao ne yeje jepu ngai ngohnang. Hatüoke yengaipa, teman juteih tei she menge, Jaja hangke te pei tüo she menge. Konyak juheiwan hangke kemlak ei. Hatüo tamahan ngaolak pongpong. Tenyih, ünyei ne, hatüo Konyak kahtalan. Teman phongjongpa lingpa yenang. America president-a America lingha she i wangyangki. Tüokhei, tenyih Konyak kahtalan-e, Konyak phongjong hangke lingha, Konyak juwan hangke taiha she hatüo ngao wangke melakang she Konyak kahtalan-e ponge tamnang. Üwangne, Konyak pangnyu hate, Kahwang yayang salam jai tamnang. Hatüo phei jamshe, Konyak kahtalan te appeal ne meang hupu ngao pha ja hüke inang. Te appeal ne meangpu ngao ishao me ngao ja. Toman-e FNT yupu yang. FNT-a Indialan me yulak ne je. FNT-a toman yang. Frontier Naga Territory-a toman me ngohnang. Leppu ja me. Naga kahtalan-e Nagaland yahkei she yulak-a. Hüyangpoi FNT-a lep ja me tik ja yang, tik mong me hanghi ngohnangke. Nyik heiya, mei heiya, hoilai heiya, yang ngohnang she. Hatüopa toman-e shinglak yonge, wongpong ne meange, ngenang. FNT, hatüo MHA-lan te toman-e tongyangke. Hatüo numan-e phalak she ngohpu, unique arrangement-a hanghi she. Country model-a hanghi she hatüo itüo hu she iwante, unique arrangement she ipu-a, ülao state lan mo, tüo autonomous council ma phayang ngohnang. Hüyangpoi imante Sixth Schedule me phanang. Hüyangpoi numan te Sixth Schedule yengohlak hatüo free ne meanglak. Hatüo hei unique üja she MHA-lan-e tomante hüke janyangki. Tüokhei hatüowa nyanpu hisam ma clearly autonomous. Autonomous-a 2011 me state government-e recommend ne meangwante totally toman-e reject ne meangyang phei autonomous. 1964 to 74, toman Regional Council me ngohyangki. Hüyangpoi hatüo yemei she 74 me reject ne meangyange, toman general election te participate ne meangyang phei Regional Council jeng inang. Tüokhei hatüo she ang ngohnangpu working paper ma Regional Council hei autonomous hatüo clearly nyanyange haonang. Üne, budget-o Indialan phalak hango yenge. Hatüo paper hisam ma state budget mepu ENPO area population hisam ma state budget mepu tamyang jonlak she ipeang. Üne transfer posting lili-o, te state government-e hei approval ne meanglak she ipeang. Fourth grade staff-o state government-e creation ne meanglak she ipeang. Hüma FNT taopu-a toman jingne meilak-a hanghi she. Hatüo ja toman-e tainyüo ha. Üne, Konyak pangnyu hate appeal ne meang hupu ngao-a, ngainyi-o Indialan me mu yulak. Toman-e yupu yephalak phalak-a iman yak me ngohnang. Hüyangpoi toman-e yukhan yulak. Yephalak-o yulak, phalak-o yulak. Tüokhei me yulaklan mong meang ne yetamlak jingne, tenyihpu parliamentary election-a, sha-a, ENPO-a abstain she iyang order circulate ne meangyang ngohnang. Tüokhei abstain me anglak. Yepha hupulan-e yephalak, pha hupulan te yepangpe, angke me mei hahpu yang she appeal ne meangpu ngao hatüo Konyak pangnyu hate jaine tamnang.